В эфире «Радио России Кудымкар». Местное время 7 часов 50 минут. Доброе утро, уважаемые радиослушатели! Сегодня 17 октября, четверг. Утренний эфир ведут звукорежиссер Владимир Федьков и редактор Вера Бажина. Ме решиті лоны велӧтісьӧн почти сразу жӧ, кӧр кончиті, помалі Пермскӧй государственнӧй педагогическӧй университет. Кыдз ті шедітӧ вот эта школаас-то? Ну, миянвӧ предложитісӧ, мийӧ, ну, дыркодь думайтімӧ жӧникӧкӧт, а потом согласитчимӧ, потому что ӧддьӧн кыкнанным радейтамӧ челяддесӧ. Быд велӧтісь готовитчӧ уроккез кежӧ, медбы этна уроккес чулалісӧ бура, гажана. Вот. И сійӧн уроккез вылын мийӧ чулӧтамӧ быдкодь викторинаэз, загадкаэз, медбы челядьысвӧн вӧлі кытшӧмкӧ интерес. Медодзза воэзын, да, сьӧкыт вӧлі велӧтны, потому что классын пукавӧ кык класс, а ӧні уже более-менее, ну, гленитчӧ уже велӧтны-то. Ӧні сьывамӧ песнясӧ сійӧ и орсамӧ сійӧ. Значит, если ме висьтала «юр», мыччамӧ юр. Если ме висьтала «пельпоннэз», мыччамӧ пельпоннэз, гырддзаэз, пидзӧссэз и кок чуннез. Орсамӧ. Юр, пельпоннэз, гырддзаэз, пидзӧссэз, кок чуннез. Юр, гырддзаэз, пельпоннэз, кок чуннез, кок чуннез, кок чуннез, пидзӧссэз. Готовы, что ли? Горз. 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 Замечательнӧй задание. Ошин сійӧ рассказсӧ да кошин сійӧ рассказсӧ. Кытшӧм Ваня, сколько асьсӧ. Ой, молодец, молодец. А ну-ка, ӧні видзӧтыштам да висьталам. Мый жӧ тэнат, ну-ка, ну-ка, видзӧт, польнасьӧм ёна, адззан, наклоныс ёна тэ. Наклонсӧ исправитам. Вот, адззан. Вот ӧні кытшӧм басӧка гижамӧ. Вот, всё. Ну, кӧда басӧкжыкыс, ну-ка? Вот, адззан, сія басӧкжыкыс, молодец. Второй класс, уджалыштам. Ну-ка, лыддьӧтам сійӧ местасӧ, челядь. Синваэз котӧртӧны шорӧн, а ныкӧт ӧтлаын кывтӧны, бытьтӧ тулысся ёг, бытшкасян еммез. Бытшкасян еммез. Крепыт вӧлі. Крепыт вӧлі, видзсис, сёровно синваэз шорӧн котӧртӧны, а сія сёровно крепитчӧ. А эшӧ? Анита, эшӧ? А мый, челядь, кытшӧм солдатӧн сія быдмас? Кытшӧм? Отважнӧй. Отважнӧй солдатӧн быдмас, а эшӧ кытшӧм солдатӧн быдмас? Вернӧй. Вернӧй солдатӧн. Кык син видзӧтчӧны, джоджулын повзьӧтчӧны. Шыррес казяласӧ, кытшӧм пышшасӧ? Кань. Кань сія. Ӧшис, абу джын неделя, чочком юра, садӧн пеля, бурся-бур, дзик мортлӧн вежӧр, огӧ мӧдік вылӧ вежӧ. Гашкӧ, мый тэ, каньӧк, тэ, мый нӧ сэтшӧм дыр он лок тэ? Не ӧтнасӧ йӧв сетавлім, но мыля нӧ тэ ылалін? Зон чеччалӧ чибичаньӧн: локтіс, локтіс миян каньныс. Значит, отирлӧ кань колӧ мый понда? Шонтӧ сія, шыррес куталӧ, позьӧ орсны, так, висьталӧ, песня сьылӧ, бур ёрт. И самое главное здесь, конечно, челядь, бур ёрт кань. Гортын тіянлӧ заданнё, кывзӧ, ассиныт каньӧксӧ рисуйтны. И сэтчӧ гижны, кытшӧм сія каньӧкныт, а может, кытшӧм подвигнас тоже кывзыны. И рассказсӧ Гуляева, сэтчӧ тіянлӧ эшӧ лыддьӧ, но миян сія сідз колӧ, гортын тіянлӧ лыддьӧтны. Родителлес корисӧ, да и локті уджавны. А мыля локтітӧ, мӧдпӧв вились кутчиситӧ удж бердӧ? Ог вермы челядьтӧг, ну вообще ог вермы, ну вот гажтӧм и гажтӧм челядьтӧг. И решила эшӧ локны, ӧддьӧн гажтӧм. Кыдз общайтчан челядьыскӧт, ме дажӧ томма. Вот комисӧ ме ӧддьӧн любитлывлі, но ӧні челядьыс вот унажыксӧ сё отвечайтӧны рочӧн. И ӧддьӧн сія во сьӧкыт. А мый тійӧ пыртатӧ вот коми уроккез вылӧ, чтобы челядьыс кыссисӧ комиыс дынӧ? Ме часто важ предметтэз ваявла, Доегись пыр ваявла, сэтчин музей эм да. Вот. Короче, ме пасьтасьла коми-пермячка, дубассӧ мый мунатӧ быдса год видзи. Сё старайтча комиыс дынӧ, чтобы челядьыс эз вунӧтчӧ. Вот тӧн пантасис челядьыслӧ: мам кывсӧ позьӧ вунӧтны? Оз ков вунӧтны. Дак миян уже сія мӧднёж. Но тійӧ правильно тоже сія считается, но он кык сторона сія медаль. Что мам мый висьталіс, колӧ кывзыны. Но и челядьыс шуӧ, тіян мам кывыс кытшӧм, тіян кытшӧм коми-пермяцкӧй, тіян национальносьыс, тійӧ олат, тійӧ коми-пермяккес, а маммес тіян комиӧн баитісӧ, это вот мам кыв, сійӧ оз ков вунӧтны. В эфире «Радио России. Кудымкар». Бур лун, дона радиокывзіссез. Местнӧй кадыс 13 час 50 минута. Талун выпускын. Сюэз дзимлялӧм, пода понда сёян заптӧм. Кыдз чулалісӧ арся уджжес Кудымкарскӧй районісь одзын мунісь сельхозпредприятиеын. Кудымкарын чукӧртчис том паласӧн куа. Ача кызыв сьӧрті телефоннӧй линия чулалас ашын Пермскӧй крайын. Ӧні эг моди киӧри сэтісь. Эта школа оссис в 2013 году. Мунісӧ миян кыка, четвероклассники Вишневскӧй школаӧ перешли. А локтіс только ӧтік. А локтан годыс кежӧ кытшӧм? Мӧд годӧ миян локтасӧ шестьӧн, квать человек. А мунасӧ нёльӧн. Но каждый год, ещё раз, миян овлӧ детство. Каждый год ми челядьсӧ вӧчӧдам это мероприятие. Призовӧйӧсь, вот, грамотаэз эмӧсь, занимайтӧны призовӧй местаэз, это сэтчин весёлый стартсӧ участвуйтӧны и кытшӧмкӧ интеллектуальнӧй играэз. Меным гленитчӧ физра, окружающий мир и литература. Окружающий мир вылас ме любита изучайтны всякӧй животнӧйсӧ и беречь природу. А физкультуранас? Ме любита заниматься спортом. И школас туйӧ всякӧйсӧ тӧдны. И ме понда тӧдны, мый ме экта дышӧ. Бур рыт, дона радиокывзіссез. Местнӧй кадыс 17 час 50 минута. Талун предприятие панталіс артмытӧмсянь тӧдчана. Меным гленитчӧ велӧтны, сідз кыдз ме уже ачымӧс чувствуйта велӧтісьӧн. И быд лун менам юрам видза сэтшӧм крылатое выражение, висьтам рочӧн, Максим Горькийлӧн, что дети — это цветы жизни. И можно висьтавны, что ме понда челядьыс это тоже дзоридззез, кӧдна дынӧ колӧ относитчыны каждӧйыс дынӧ по-разному. Учительыс, велӧтісьыс дозирайтӧ. Кыдз дозирайтас энӧ челядьсӧ, сідз нія и одзлань пондасӧ быдмыны, пондасӧ, ну, зорамны, висьтам сідз. Дабы думать с пермяком на одном языке, дабы выслушивать своих прихожан, дабы с ними быть вместе, я изучил оный язык. Если от сей грамматики не будет большого толка, то и вреда эта грамматика никому не принесёт. Святая святых университетыслӧн. Эстчӧ студенттэсӧ, конечно, озӧ лэдзӧ, но ӧддьӧн уна литература. Лыддиссьӧ, что миян университетлӧн библиотека ӧддьӧн богат финно-угорскӧй материалӧн, сідз кыдз чулалӧм годдэзӧ Эстонияись татчӧ вайӧмась библиотека, а сія быдӧс финно-угорскӧй. Иван Лепёхин, 18 векся, 1771 годся, сылӧн нёль том, и куимӧт томас Лепёхиныслӧн эм неыджыт-неыджыт кывчукӧр, 54 слова, 54 кыв, кӧднӧ сія вайӧтӧ пермяцкӧйесӧ. Лепёхин гижис сія графикаӧн, нія правилоэз сьӧрті, кӧдна вӧлісӧ сэк роч кылас. Вот это 18 векся. Эстӧн ме адззи Роговлісь, Николай Абрамович Роговлісь, 1860. Вот эталӧн эм переизданнё. Этӧ студенттэс ӧддьӧн любитӧны лыддьӧтны. Этӧ мийӧ пыр видзӧтамӧ, анализируйтамӧ. Эстӧн кыдз мийӧ олімӧ, мый мийӧ сёйимӧ, кыдз мийӧ шогмимӧ, кыдз мийӧ пасьтасьлімӧ, кыдз миянӧс дзеблісӧ, кыдз касьтісьлісӧ. Эстчӧ Николай Абрамович сетӧ ӧддьӧн ыджыт сведеннёэз, но это переизданнё. Талунья лун кежӧ тӧдса, что коми-пермяккез йылісь кыдз отир йылісь первуись вӧлі висьталӧм кытӧнкӧ 12 век конецын, 1181, 1187, но это кыдз отир йылісь, но не кыв йылісь. Кылыс памятниккезас, рукописсезас ӧддьӧн дыр эз вӧв. Ошибочнӧй мнение эм, что миян понда азбука керліс Стефан Пермский. Но Стефан Пермский или Стефан Храп, сія вӧлі Усть-Вымын, комиэз дын, зырянаэз дын. Сэк нія муэс вӧлісӧ Пермь Малая, а миян Пермь Великая. И вот эта компонентыс, одзись торыс Пермь, лякасис Стефаныс дынӧ. И ӧні мылякӧ думайтӧны, что Стефан Пермскӧй керис анбур азбука пермяккез понда. Нет, Стефан Пермскӧй миян понда азбука эз керлы. Мийӧ, учёнӧйес, исследователлес, пользуйтчам эта азбуканас, сідз кыдз сія миянлӧ лӧсялӧ. А сідз примитӧма лыддьыны, что пермяцкӧй кыв, термин пермяцкӧй оліс 20 век пондӧтчикӧдз, миянӧс шуисӧ только пермянаӧн, только пермяккезӧн. А асьным асьнымӧс шуимӧ комиэзӧн. И сэсся видзӧтӧ, кыдз кык терминыс пантасисӧ, ӧтлаасисӧ. Коми — самоназвание, пермяк — чужой ним. Пантасисӧ, и эта этнонимыс коми-пермякыс ӧні олӧ. Петӧ, что кывнымлӧ 1000 во, 1000 год. Это не етша, это не етша. Кылыс ештіс мунны быдкодь этаппез. Сыын мунӧны вежсьӧммез. Кӧр жӧ пермяцкӧй кыввез шедісӧ письменнӧй источниккезӧ? Кӧр ны вылын пондісӧ гижны? Дыр думайтімӧ, что пермяцкӧй кыв вылын гижӧттэс пондісӧ петны только 18 векӧ. Мийӧ талун вермам висьтавны 8, 8, 8 ним, кытӧн фиксируйтӧм пермяцкӧй кыв. И ӧтік ны коласісь «Дневные заметки путешественника академика Ивана Лепёхина», 1771 годся, эм миян библиотекаын, татӧн, Пермскӧй государственнӧй гуманитарно-педагогическӧй университетлӧн библиотекаын. Сійӧ, правда, озӧ лэдзӧ петкӧтны нельки эта залісь. И мийӧ студенттэскӧт татчӧ обычно локтамӧ, пуксямӧ, и этӧ книгасӧ жагӧник осьтамӧ и видзӧтамӧ, кыдз Лепёхин сэтчӧ пыртӧма 54 кыв, 54 кыв. Кытшӧмӧсь кыввес? Да традиционнӧй тематикаись. Вывтыр, родня, предметтэс, кӧдна миянӧс видзӧны. Ен — Бог, ай — отец, мам — мать, сын — зон. Уна роч кыввез адззатӧ: дядя — дядя, баба — баба, петӧны родство мыччалан терминнэз, и чинь, зипунсӧ мылякӧ шуӧмась кафтанӧн. Вот и 18 векся письменнӧй памятниккезын миян представитӧм ойланься диалекттэзлӧн кыв. Это ӧння кочёвскӧй диалект, косинско-камскӧй диалект. Мунісӧ, Юксееваӧ сувтчисӧ, Косаэз пырйӧт мунісӧ, сувтчисӧ. Жаль, но эна уджжес ӧнӧдз кольччӧны бура велӧттӧмӧсь. Эзӧ нійӧ велӧтӧ, абу пыдын анализ, абу мыччалӧм кывлӧн зоралӧм. Ну а 18 векись если петны 19-ас, о, 19 векын аркмӧны грамматикаэз, ась рукописнӧйӧсь, сёрӧнжык уже ыджытжыкӧсь. Вот 19-ӧй векыс дынӧ относитчӧ медодзза грамматика Фёдор Любимовлӧн. Фёдор Любимов — это рукописнӧй удж, кӧда гижӧма 1838 годӧ. Любимов вӧлӧма священникӧн, сія 18 год олӧма пермяккез коласын. Да, эмӧсь сорасьӧммез, да, грамматика не пыдын, но эд это миян кывлӧн грамматика, миян кывлӧн. Любимов бӧрсянь 19-ӧй векын гижӧ ыджыт уджжез, ну, классическӧйӧсь, позяс уже висьтавны, Николай Абрамович Рогов. Вот сія 19-ӧй вексис колис медыджыт след. Сія колис миянлӧ грамматика, кывчукӧр, материал описания быта пермяков. Этӧ керис сія быдӧс ӧтнас. И бур, что Роговлӧн уджжес сэк нія вӧлісӧ печатайтӧмаӧсь. А ӧні округным сія керӧ переизданнёэз, и Роговлӧн уджжес лоӧны, ну, доступнӧйезӧн, и позьӧ пользуйтчыны. Эта сія уджыс, кӧда вӧлі лэдзӧм эшӧ Роговыс дырни, эта одззася вариантыс. Но нія вӧлісӧ сэтшӧм етша, нія куйлісӧ только, ну вот, хранилищеэзын, нійӧн пользуйтчыны позис ӧтік-кык мортлӧ, и сійӧн керлісӧ переизданнё. Переизданнё ӧні эм округын быдлаын, быд библиотекаын, ме думайта, что быд школаын, и кывчукӧрыс Роговыслӧн, и материал описания быта. Нельки миян кабинетын нія миян эмӧсь. Студенттэз ӧддьӧн любитӧны этӧ лыддьӧтны, Роговсӧ критикуйтӧны, Роговсӧ ошкӧны, но всё равно сылӧ ыджыт спасибо сы понда, мый сія миянлӧ керис, мый сія миян понда колис. Художественнӧй литература пермяцкӧй, а сэк вот уже аркмис термин коми-пермяцкӧй. Это вӧлі, конечно, уже 20-ӧй век. 20-ӧй век, медодзза годдэс, асланым писателлезным абуӧсь, гижиссезным абуӧсь, кыдз петісӧ учӧт народдэс эта ситуацияись. Да вуджӧтлісӧ рочсӧ. Рочсӧ вуджӧтлісӧ. И миян ӧні почти быдӧс Некрасов, Пушкин, Лермонтов — сія эм пермяцкӧй кыв вылын, коми-пермяцкӧй кыв вылын. И «Поднятая целина», и «Мать» — это быдӧс эм пермяцкӧй кыв вылын. Но вот эта пондӧтчис 20-ӧй вексянь. Вот 20-ӧй векыс аркмис. А букваррез аркмисӧ 19-ӧй век конецын. Миян неумӧля велӧтӧмаӧсь диалекттэз. Миян неумӧля ӧктӧм лексическӧй состав, словарнӧй состав кылыслӧн. Но традиционнӧя финно-угроведеннёын сьӧкыт моменттэзӧн, проблемнӧй моменттэзӧн кольччӧны синтаксис, экспериментальнӧй фонетика, стилистика. Вот эна направленнёэс кольччӧны ӧнӧдз велӧттӧммезӧн. Нельки морфология, вот сія жӧ кадакылыс, глаголыс. А-ыс личнӧй показатель, личнӧй суффикс, да, вспомогательнӧй глаголас. Сія, Оля, агглютинативнӧй или флективнӧй? Так, это... Флективнӧй. Молодец, Надь, флективнӧй. Сідз, кыдз? Отвечайтӧны кад понда. Сідз. Начало, число. Так. Лицо. Так, так. И число, и лицо. Сія лоис флективнӧй. И понда сэтӧн миян сія вспомогательнӧй глагол. Вузын программа вежсьӧ ӧддьӧн перыта. Отделеннё орсӧ ӧддьӧн ыджыт роль коми-пермяклӧн оланын. Быдӧс специалисттэс округаным, кӧдна уджын пантасьӧ кыв, культура, история, это миян выпускниккез. Колӧ дальше всё развивайтны, наверно, развивайтны миянлӧ сэтӧн, потому что мийӧ велӧтчам коми отделеннё вылын, мийӧ асьным понам нуӧтны этӧ коми-пермяцкӧй языксӧ, понам сетны учӧт челядьлӧ и зорӧтны миянлісь культура. Уна народдэз ассиныс кыввезнысӧ зорӧтӧны, кольӧны, оз вежӧ мӧдік кыввез вылӧ. Роч миян понда это кыдз вторӧй кыв, иностраннӧй лоӧ. Поэтому мийӧ должны ассиным кывнымӧс кольны. Сія миян асланым роднӧй кыв. Коми край тэ менам, край роднӧй, зелёнӧй, тэ примит сьӧлӧмсянь пым привет поклонӧн. Менӧ шуӧны Татьяна Павловна, ме коми кыв да литература сьӧрті велӧтісь. Уджала Сервинскӧй школаын мӧдӧдз год, коми кыв нуӧта. Бур лун, челядь! Бур лун! Ӧддьӧн бур, гажа. Пуксьӧ. Миян школаас коми кывлӧ сетӧма кык час и ӧтік час литература. Быд классын. Сідз кыдз классын эмӧсь коми челядь и эмӧсь рочӧсь, эмӧсь нія, кӧдна кылӧны коми кывсӧ и вежӧртӧны, но озӧ баитӧ. Медбы вӧлі нылӧ сія интересно уроккезын пукалны и аслым интересно, мийӧ орсамӧ. Орсаннэсӧ босьта сэтшӧммезӧ, медбы тоже челядьыс хотя бы сэтшӧм обычнӧй, простӧй кыввез, кӧдна нія кылӧны, вермисӧ висьтавны этна кыллэсӧ. Сэсся мийӧ старайтчам вуджӧтны нія челядьыскӧт, кӧдна бура вуджӧтӧны коми вывсянь роч вылӧ. Правильно тэ висьталін, эта корыс, менӧ пӧ кор, да? Меня позови. А эм эшӧ ӧтік значение корыслӧн. Картошка корсӧ пӧ ӧні колӧ мый керны? Сотны. Сідз? Раньше я говорила только на русском, а пришла в школу, и у нас появился коми предмет, теперь у меня еще есть один язык. Коми кылыс меным гленитчӧ ӧддьӧн, сія меным гленитчӧ, потому что сія не сьӧкыт велӧтны. Юр, пельпоннэз, пидзӧссэз да кокчуннез, юр, пельпоннэз, пидзӧссэз да кокчуннез, синнэз, пеллез тэнӧ малыштам. Рад сысянь, что кӧть нія вот озӧ ӧні шуӧ: ой, бӧра эта комиыс. Конечно, пыдынжыка охота кывсӧ велӧтны, но ӧддьӧн сьӧкыт, сідз кыдз вот челядьыс озӧ баитӧ, озӧ кылӧ этна шыэсӧ, кӧдна миян эмӧсь, ӧ-сӧ сорӧны, чорыт і-сӧ сорӧны, послелоггез озӧ вермӧ вежӧртны, гижӧны ӧтлаын либо роч вылӧ вежӧны, если это сочинение либо изложение. Туриэс кольӧны горт му. Ме нылісь кыла горӧтлӧмсӧ. Ӧшын одзын вамӧм пу быд лунӧ ёнжыка гажтӧмтчӧ. Кыв, чужан кыв — это сія, кытӧн уна мый дзебӧм, кӧда вылын челядьсӧ колӧ велӧтны кошшыны интереснӧйсӧ, зорӧтны ныын дзар ас гӧгӧрся олан вылӧ. 23 школа, кытӧн велӧтӧны кывсӧ. Эта цифраӧ, натьтӧ, пырисӧ миян и, кыдз шуӧны, виль сэтшӧм миян эта школалӧн тип — учительский дом. Арсянь кытӧнкӧ тӧв шӧрӧ, год конецын чулӧтчӧны сэтшӧм, кӧркӧ нія шусисӧ контрольнӧй уджжез, а миян шусьӧ диагностика. Бӧра жӧ эта диагностика тулысся мыччаліс, сія миян велӧтӧны кык часся, наверное, унажык сія абу, кык урок неделяӧ коми кыв сьӧрті сетсьӧ учебнӧй планнэзын школаэзын. Ежели висьтавны, кыным челядь велӧтӧны, тавося годӧ миян петӧ 1600-ся унажык невна. Мыйлӧ велӧтны пермяцкӧй кывсӧ? Но сія жӧ уджӧтӧ миянлісь быдӧс навыккезнымӧс буржыка, перытжыка, кага пондӧ перытжыка лыддьӧтны, буржыка лыддьӧтны, сылӧн памятьыс зорамӧ. Кӧр гортын мунӧ запрет, табу кытшӧмкӧ явление вылӧ, элемент вылӧ, то эта бур дорас тоже оз вайӧт. Эд кагаыс кылӧ эта кывсӧ, но сылӧ мылякӧ оз туй баитны сы вылын. И сія эта оз вежӧрт, мыля оз туй баитны. Ай-мамыс сыкӧт баитӧны неправильнӧй роч кыв вылын. Ӧддьӧн уна грамматическӧй ошибка, а эта грамматическӧй ошибкаыс кагаыс юрын кольччӧ, сія сійӧ петкӧтӧ, сія сійӧн и мунӧ сэсся. А акцентнымӧс кытчӧ воштан? Эд сія миян ассяма шыэз. А кагаыс должен тӧдны, мыля ме шуа Васька и Васька, Сем и Сем. Эта дорӧ колӧ велӧтны, а эта дорӧ велӧтас только роднӧй кыв сьӧрті велӧтісь. Ме шуда морт, ме вот эта проблематикаыт кӧр сувті паныт, да, ме шуда морт, менам некӧр эз вӧв сэтшӧм отношение аслам культура дынӧ и кыв дынӧ. И охота вот, ну, хоть немножко бы эшӧ оліс миян кывным, мийӧ тӧдам, что абу кӧ кыв, абу народ, абу отир. Менам ласков коми кыв, тэ пыр быдӧс аддзан, тэ уялан и лэбалан, небыт басня, небыт синнэзын свиттялан, кӧр сералыштан да окалан, ота онат менам сьӧлӧмам.